Natas labar cama dite ho. Beo lonto telo. Natas labar cama, beo lonto telo. Poko cumang cama uwa weru nana agu enu te ga. Te lako kami ata tu'an. Kudut batu mbau. Tuluk lami pu'u. Ite mo di nia pa hitu? Ite mo di nggara hitu. Na, ning wale ga. Toe di le hitu kaka ite. Ai lami mbaru di kami lami mbaru dite. Olong bae lu'u laku dia. Kudut neka ngasang bentang lo boda ke ceki bang olong musi. Batang sanggen dise amang ise inang. Ata poli pa'ang be bentang mori ngaran. Ole neka bentang babang lambu dami. Ho lu'u dak. Yo. Yo. Tabe ema Yan. Neho wa teneng tuka mese ge ema, neho wa joeng tuka koe ai one leso ho'o aku anak dite sendo lite. Kudut mai lambu gule jung, kudut lonto torok kelo cendeke gite. Kudut tong's tombo molor ite teke olon ta ema. Ai bae agu pecing laku ema Yan. Ite kole ca ema one lonto golo ka'eng tana adak Manggarai ho'o ata ya do bokong te tombo do bae agu pecing. Dut ruku agu sake serong dise empo bate dise ame. Boto ado pono's tombo molor ise malo poso ta ema. Kut wawa na'a wawa sega sale sale tai awo jang. Kut pecing taung sanggen weki bae taung sanggen ase kae. Boto hemong agu mamur. Du wale so ite ranggon bo one ya. Te so bo ga aku mai tegi nai ngalis tuka ngengga dite kudut reding koe taungs sanggen ata pecing dite. Lut tombo adak Manggarai. Hitu rebang daku ga ema, te rebang kanang ho'o tuak daku ga tegi. Wali di'a aku laka bae dite. Ai toe do ngasang uwa weru ata manga kudut perhatian one tombo adak. Tentu ai toe manga guru na tombo adak ko. One mai denge data tu'a baba na'a kudut ngasang baba toing cepisa lite ngasang anak lau kamping sangged uwa weru cepisa. Jadi tiba di anak. Wali di'a ema Yan. Mungkin na laring cain ema. Tegi dami ya ngasang anak laing buka cala nganceng koe tombo lite ya lut du cekeng apa hio ta ema. Cekeng rojok tombo dedek woe nelu hio. Cala nganceng koe pu'ung pisik ket lite tong co'o ta du laring cain. Ruku agu sake serong de ata bae agu pecing dite. One ka'eng tana Manggarai danong agu meden co'o ta kut bae taung le sangged ase kae ga mo pola wodong tumbu tana Manggarai nang turung cemol, pokoknya tombo taung kat lite. Hitu aku ya. Jadi aku ciri tongka mulai 27 tahun. 27? Ya. 27 tahun? Ya. Jadi one ca kilo toe sanggen taung ngasang pecing tombo. Ko memang lonto ya memang sekan tombo tapi toe hidup. Hitu mungkin tae de Manggarain karisma tae de Melajun ga karisma. Cala istilah ya go'et hio go apa pati pati wolo nggari ko apa ngasang ta ema. Pokoknya one ca ka'eng kilo hitu manga minga ata ya poli buat nua eta mai empon ga kudut hia minga ata pecing tombon. Dan kilo dami, ai ami kanang bamela balela danong hitu. One kilo mese dami one mai sua ema aku kanang ata ya la senga tombon. Tamang kole ema tu'a daku guru Pelipus Manti. Hitu ende ema dia mama namanya koma. Hia danong kepala kantor kebudayaan. Jadi du hitu danong zaman kepala kantor kebudayaan hia aku tukang tulis dikte diha hitu main. Oh nggitu. Jadi banyak. Lari ngere ba koe di hitu. Reme sekolah, reme SD, reme SMP. Jadi saya menulis banyak tentang apa hitu te adat Manggarai ini. Jadi saya banyak dapat one mai ema tu'a hitu, one mai ema tu'a Pelipus Manti. Termasuk komponis lagu Manggarai. Saya punya bapak juga komponis. Komponis. Ya. Penulis apa lagu? Penulis lagu-lagu Manggarai. Namanya Mas itu. Kalau lagu-lagu yang dalam one apa hio te, one Dere Serani itu yang sering dipakai itu Mai Go Sonai hari Minggu daun-daun. Oi, terkenal lagu ga ga itu. Banyak yang lagu do dere dise danong te hanya dua berkembang edisi satu banyak, edisi dua kurang kole kurang kole. Jadi gitu. Jadi bunga umur 27 sudah mulai lonto tahun ya tombo adak laing ga. Jadi mungkin dari Mori minga Eme kop liha ga. Ngo de. Cumang ata tu'an, ngasang rekak. Rekak? Rekak. Oh, rekak hitu, cumang ata tu'a, rekak. Cumang toe, cumang cama tau hitu, tapi hitu lambu pertama diha. One ca kilo hitu ga, kudut tombo, aku nanang anak ite. Ngasang ga rekak. Rekak. Rekak hitu ngasang. Hitu pertama. Oh. Ini awo Lamba Ledan ga, istilan ga, cepa koe. Cepa. Cepa, cepa, cepa koe. Ya, cepa koe. Sedangkan dise Manggarai, Manggarai Tengah sampai Cibal ho'o ga hitu rekak. Rekak. Eme tiba le hitu ge ite, balik kole musi ata tu'an. Ole ema, dumpu kaku ge. Dumpu kaku ga. Hitu perlu ata tu'an. Iya. Hitu kudut pecing cama tu'a ga. Pecing cama tu'a, cepa tu'a de Lamba Ledan, eme jadi te ca ga hitu ngosang bendar batu kembar ngo pongo. Nah, hitu di putus paca ga. Iya. Koem poli pecing tau, tapi tetap kin ris. Nah, hitu istilah ris de Manggarai ga. Begitu ita ce londang mbaru, mai di'a ket ngara mbaru ge. Adi, go bo tat. Iya. Hitu ris ite, co'o, ris, co'o iya, ite sego hitu ris, ris hitu. Iya. Nah, ya. Bo kali ho te de. Eme ca ruis tau beo te misalnya one ca lingkungan, natas labar cama dite ho. Beo lonto telo. Nah. Natas labar cama, beo lonto telo. Nah, terus beo lonto telo. Nah, ning wale ga. Poko tara ita pasti sapu selek kope. Di'a manga ya rebang ge hitu. Nggitu. Di'a manga ya rebang. Walen pe'ang, yo, nggitu se hitu. Yo. Aya. Poko cumang cama uwa dise nana agu enu te ga. Yo, laing kami ata tu'an. Kudut batu mbau. Tuluk lami pu'u. Hitu. Ite mo di nia pa hitu? Ite mo di nggara hitu. Yo. Na, ning wale ga? Toe di le hitu kaka ite. Ai lami mbaru di kami lami mbaru dite. Olong bae lu'u laku dia. Oh, Kudut neka ngasang bentang lo boda ke ceki. Bang olong musi. Boto babang agu bentang. Ah, bang bawa tang. Ban baru dia. Co'o laseng na rebang na, go'en na walu. Ali, lihat lah, one mai hitu, te tina seng ho'o ga. Oh. Batang sanggen dise amang, ise inang. Iya. Ata poli pa'ang be bentang mori ngaran. Ole, neka bentang babang. Iya. Lambu dami. Ho lu'u dak. Sau de ata kerenga, tongka mai ga. Iya. Tombo. Denge lite ngasang ema, agu ende. Agu sanggen taung ase kae ata poli pa'ang ble. Jadi, oh, neka bentang agu babang, lambu anak so. Iya. Kali mangay rebong di situ. Iya. Tiba di tuak hitu pe wale kole ite. Oh, itu bola muda. Kudu ngasanga, ita kala le pa'ang, raci lau lawi kami. Tara mangan lami lonto lami sondong, labu lami mbaru. Te, te rumah kan ho'o, ko tuak nak, tuak, tuak nak sudah. Apalah sing tuak, ah, benar, no, robo. Robo, ah, kan? Robo, hop kali. Bonen ka apa? Tuak bakok. Itu kalau danong gitu, te mana pakai apa? Main itu main ga, itu mulai te tiga. Gota, kudu ngasang tukar kila sing ngasang anak. Oh. One acara rekak, rekakin, itu, baru one rekakin bagian itu, dari rekak, rekak, ya. Kudu ngasanga tukar kila dise anak. Ai labang ho ta, ise kanang di. Oh, kudu baen kole itu ngasanga tu'a. Nah, namai ka unu mai. Nama di tombos mi. Tu na kudu citi bala terona, kudu ciri lain. Eh, ngoma. Gitu kudu, oh, tukar kila. Kila de inewai, seng data rona. Ini kila de, oh, de inewai. Kila de inewai teing, seng data rona. Bajik dako te mulai danong, te tombo danong. Yo, yo, ente, Mak. Ai do perkembangan ho ge. Poli hitu ga? Mai nitu mai ga. Oh. Poli hitu ga tiba. Bao kali nggo tete ya, do ko omben tungkon, ole. Sei bo caro dite hitu ta. Iya. Misalnya hi Tina. Heeh. Ole do daku Tina ta. Oh, gitu ya. Do daku Tina ho, eh. Heeh. 10 daku Tina ho. Asa, mitang si Tina 10 itu ko. Mai de hi Tina, caro ngasang tung nah, tung nah. Misalnya Tina Tunti, misalnya. Hi Tina Tunti daku ne. Ah, nggo kita. Ini Tina, Tina Tunti tung dite. Oh. Reko dite ka? Iya. Reko. Kalau reko ho te, te ma tentun ko ke pisangkan. Nura pudi tenta mayana, ami ya ombeng-ombeng ke jomel-jomel gitu, tongka ni mai ata ngara anak ga. Co maksud, apakah betuan kuta rongket ta seng ko? Rongket seng. Rongket seng. Rongket seng. Oh, nggitu. Co cara tangkis nggitu, ya, walen kira-kira. Memang, one piang main te ta, tema badan. Oh. Latang ta hi Tina ho ya, oh, betik-betik ada rangan itu. Situ co do tama, ho kole ta apa ko ini? Oh, uri, kudu cakai sia ta siok situ. Oh, kudu beli bonbon tama, botong auk sih. Itu ya, seni ya, nang ya. Ngerai. Woi, berarti ya termakan bahwa per kerahi omeng da, iya, da tongka gitu, ya. Bunuh wahyu. Kuta betik bekin, iya, tanda rangan. Oh, hi Tina Tunti daku. Hi Tina Tunti daku, contoh, ya. Sudah tina banas tante, oh, hose tama. Kudu ngasanga beli bonbon dise. Botong auk sih. Bisa lah sing apa namanya lah. Aya lah, karena tergantung, dulu kan lain te. Oh. Toe manga pernah pau seng apa dong 5 ke 10 ribu ke danong te. Mesin, mesin. Tapi 200, ya. Kalau sekarang kan biru merah kan. Iya, iya, iya. Main itu main ga, mulai ga eteta. Oke. Kalau kita ya poli tukar kila dengan sang anak. Oh, kudu pecing sama tu'a di tegi. Oh. Itu cepat tua, menurut dalam balik lah. Cepat tua. Cepat tua. Kadang-kadang latang ta eme ceeng ga, itu istilah ga, maya, kembung. Kembung. Oh, hitu. Iya, hitu one lontong so hitu ki. Iya, ngaceng, sekali kan tidak deh. Oh. Kalau eme tahap ngaceng kole-kole ini pemain kole. Oh. Tapi kalau, ngaceng kole apa? Ngaceng langsung wing. So itu tergantung dari apa? Persiapan? Tergantung persiapan ite piang mai. Oh, itu piang mai, te balo kole baring, ya. Oh. Kole itu tega, power bang siaga. Ah, ini lagi. Aku tarang gitu, pertama bana, foto soal lontong ta. Iya. Ya, sekali. Jadi one mbaru, Misalnya 100 juta seng. Langsung caro sudah itu. Ole, kembung sama tu'a. Itu sama tu'a tega, oh, ya. Ayo, rekak sama kue bos poli bu. Poli rekak tukar cincin ho tadi. Oh, iya, iya. Jadi foto kole-kole berlanjut ket kan. Nah, 100, 100 seng. Iya. One mbaru. Kaba sua, kaba 10 misalnya de. Pian tana. Nah, pian tana, jarang 10. Mai wale tongka ta ma nau ne. Ai te me ngasang maga mi. Denge tati te nau, de ba nau. Ronco poco le, mati tasik lau. Laring daku te, "Oma, poka reha laku." Jadi poka de Manggarai suar kali. Poka sua, gu poka pat. Te maksud karang-karang serta poka telu, betul nggak sih? Monco hitu maksudnya poka. Ada poka itu dipotong paca yo, cara 100 betul. Sauna ke 50. Poka sua. Poka sua. Eme poka ya apa, kan suam lima. Nah. Kaba jarang, ta batin siame serong sip. Oh, sua kaba lima jarang. Sua kaba lima jarang. Sua kaba lima, itu ya, ha. Itu batin siame serong sempot. Dia makan di sarung, tapi kawin sih. Oh, karena di luar adat itu. Iya, iya, iya. Nah, di situlah nego baku tawar itu ya. Ah, bawa aku di tene. Ketemu di tengah angka. Lo kok boleh ketemu angka ga? Tadi kata tong kaya peang mai ga, oh, waktu beka kole ho ya, saunaku karite de. Misalnya Pak jatuh 50, sua kaba lima jarang. Kundeng, pongos Kundeng. Oh, ho seng te. Boto beka kole te, boto kulang. Harus salah. Iya, iya. Kundeng. Kunci mui. Teti kole hia peang mai te ela mbukut. Cung ela mbukut tuh. Itu meterai dari pembicaraan adat itu. Oh, ini ya lonto itu, Bu. Ini lonto itu, oh, Pak. Untuk ke amino apa nih? Untuk sahkan apa? Ya, sahkan itu. Oh, itu ela mbukut. Nah. Poli hitu ga, sakua Manggarai ho te. Dalam bentuk apa? Ela, harus ela. Harus ela mongkomi. Oh, ela mongkomi. Caro, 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 oh. Ho basen te peang tanalan. Oh. Itu ngasang buku tombo ho. Artinya meterai. Selalu manga basin. Harus, itu rukun Manggarai ho. Iya, harus, iya. Tombo itu harus. Nah, tapi ya, basin Manggarai, basin dan mai, itu pakai seng inga. Tuak. Oh, tuak. Oh. Peang tanalan. Atau iya, ata tengarangan anak ini bae. Peang tanalan, ho basen. Itu ela mbukut. Berarti pembicaraan mereka sudah selesai. Sudah selesai. Ya. Untuk ke lambu lejong pertama itu. Kemudian ada istilah orang Manggarai kan, eme toe ma hubungan sama sekali, tu ngasang cangkang. Cangkang. Toe ma hubungan darah, toe ma hubungan darah. Cangkang ngasang. Ya, cangkang, ya. Cangkang. Sedangkan eme ngo tegi tungku ite, tegi tungku, itu istilahnya apa ngasang, tungku pe, tungku apa? Kudut hubungan berlangsung terus itu. Dor kole tungku sosial tong. Ah, tungku, itu suara deh. Bisa masam tungku. Saya kali tong tungku, tapi lah. Jadi tungku pertama cangkang. Cangkang. Tema wenelu. Eme tungku ite, toe de manga caro dise kembung bo ga. Oh, toe ma caro dise kembung. Toe ma caro kembung. Ata caro disen kali one apa ho ga, baro, toe haeng wae, toe saing api. Inang. Bola ko sambo lapo pola bohang. Inang bola bote musi. Bola bote musi. Berarti masih ada hubungan. Apa go'et bo to ga? Toe haeng wae? Toe haeng wae, toe saing api. Toe haeng wae, toe saing api. Oh, sambo lapo pola bohang ka kamping ite. Sambo lapo? Pola bohang. Pola? Ya. Pola bohang? Ya. Apa bohang? Bohang, bohang te, maksudnya apa sope, lapo sope. Bola, pola kubai. Lapo. Sambo lapo, kain-kain yang lain. Kain untuk kain mana, ah, ya, udah. Sambo lapo, pola bohang. Itu pembicaraannya lain. Di situ.